Nayadexechi ga 12. Rü Ngechuchu rü maxpǘnewa ínaxüãchi, rü tümaca̱x naca texé natümawa̱xe, rü nümagü naxü̃tawa naxĩ. Rü nayadexechi i 12 i norü ngúexü̃gü na naxü̃tawa nangẽxmagüxü̃ca̱x rü nayamugüxü̃ca̱x i norü orearü uwa. Rü pora nüxna naxã na Tupanaãrü poramaã ínawoxü̃xü̃ca̱x i ngoxogü. Rü ñaãcü nayadexechi i 12 i norü ngúexü̃gü. Chimáũ nixĩ ga Pedrugu naxüégaxü̃. Rü Chiágu ga Yebedéu nane rü naẽneẽ ga Yuáũ, rü Buaneyigu naxüégaxü̃. Ngẽma naéga rü duruanexü̃ nanegü nixĩgü. Rü Ãdré rü Piripi rü Bartoroméu rü Matéu rü Tumé rü Chiágu i Arupéu nane, rü Tadéu rü Chimáũ i poraãẽcü. Rü to nixĩ ga Yuda ga Icarióchi ga yixcama bexma Ngechuchuxü̃ íxuaxü̃xü̃.